Сайре дика хийла шун, хьамсара телехьежархой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийта лоархӀаме дола кердараш. Тахан къамашта юкъе белгалдоаккхаш да заӀапе болча наьха ди. Цу денна хетаяь мероприятеш дӀайихьар республике. Иштта тахан белгалдоаккхаш да моастагӀашта духьал латташ шоай са а делла, хӀанз а цӀераш белгалъяхаза болча салтий ди. УнахцӀенон кхерам боацаш цӀагӀа йӀовхал мишта лоаттае еза дийцар Газпром векалаша Наьсарерча 17-ча школера дешархошта. Тахан къамашта юкъе белгалдоаккхаш да заӀапе болча наьха ди. ДегӀа могашал дика йоацача берий терко е цхьаккха цхьа бахьан да тахан. ХӀара шера цу денна хетаяь концертни программа дӀахьу республикански берий реабилитационни центре. ХӀаьта цу программа керттера турпалхой бераш шоаш да. Укх наькъа цу центрера берашта шоай халхара говзал гойташ хилар «ТӀаргим» цӀи йолча ансамбла къона артисташ. Цига хилар тха корреспондент Хьошалнаькъан Тамара. Открытой душой приходите, свои двери откроем для вас. Молхаш санна дарба ду укх берашта беламо, дог деладенна хиларо. ДегӀа могашал дика яцар аьнна дог иккха боацаш, масса долча хӀаман чам болаш ба уж. Иллеш доахаш, халхар деш, тайп-тайпара байташ ешаш, гуш да из деррига цар боккхача безамца кхоачашдерг. Духхьал центрера пациенташ хинна ца Ӏеш, культура цӀеношкара кагирхой ба укхаза шоай говзал гойташ. Иллена тӀехьа доагӀа «ТӀаргим» ансамбла артистий халхар. Белгала бераш, иштта хьакъоастаде доагӀа дегӀа могашал дика йоаца бераш. Цу тайпара дезалхо ший цӀагӀа хургвац аьнна дог тийша хила йиш йолаш вац цхьаккха саг. Саг веха хьовза везаш хӀама дац из, йоах Порожнаькъан Людмилас. Центральни нервни система дика йоацаш я цун йиӀиг Айша. Из бахьан долаш маьженаш дика лелаш хиннаяц из. Иштта къамаьл а дика хьадувцалуш хиннадац цун. Кхо шу даьлча мара когаш яхаяц йиӀиг, Россе дукхача лорий учрежденешка дӀахьакхийла из. Видя, как дети развиваются и как им хорошо, в связи с этим мы, родители, мы тоже чувствуем себя более увереннее и намного лучше. Мы радуемся за наших детей. Ведь они какие-то необычные дети, особенные дети, и им нужно какое-то особенное внимание. Айша хӀанз дикагӀа еш я, лелаш я, къамаьл деш а я. Укх центре аргӀанара реабилитационни курс дӀахьош я йиӀиг. Тахан укхаза оттадаь цӀай бахьан долаш геттара дегӀа салоӀам хиннаб цун. Мне понравился сегодняшний праздник, как они играли, как они стихотворение рассказывали. И хочу сказать ему, и хочу сказать больнице, всем людям спасибо. Айша укх фусаме шийна дарба деш я, хьа Дебирнаькъан Марем цӀай дӀахьоча хана мара ялац укхаза. Иллеш доахаш, байташ ешаш, шийна керда новкъостий лохаш, хьалха денна шийна бовзарашца бувзам лелабеш я Марем. Стихотворение о доброте человека, нашей земли. И, ну, чтоб люди были чуть-чуть подобрее. Я его там 5 минут учила. Но чтобы его, ну, отчитать, запятые, восклицательные знаки, это мне побольше понадобилось. 6 шу да из центр болх беш йола. ХӀаьта цу чу дарба деш дола бераш а, цар даь-наной а шоашта лораша новкъостал дерг ма хилара тешаш ба. ХӀаьта зӀамигача унахошта ер фусам дарбанче санна тӀаэцаргдоацаш, укх тайпара цӀай хьисапе вӀашагӀкхетараш дӀахьу центре. Для того, чтобы эти дети чувствовали, что они востребованы в обществе. Поэтому мы стараемся каждый, вот, связанный с детьми-инвалидами, это праздники, какие-то праздники вот такие вот, делать вот такие вот мероприятия. Вот сегодня приехали мы, у нас тут свои выступают дети, которые здесь лечатся. Трудно сказать, что это праздник, но тем не менее уважение к детям, что мы сегодня о них говорим, восхищаемся их мужеством, одержимостью любить эту жизнь. Нам есть чему у них поучиться. Шоай унахцӀено тоаеш хӀара дийнахьа боаккхаш болх геттара лоархӀаме ба укх берашта, царех ала а доагӀа белгала бераш. ДегӀа могашал дика яцар аьнна дац уж белгала хилара бахьан. Цар белгало дуненца иштта чам хилар, дукхача халонашта духьал а отташ, баха низ, хьинар а хилар да. Хьулхой Жарадат, Хьошалнаькъан Тамара, Дазгинаькъан Махьмад, керда хоамаш. ЗаӀапе болча наха хетаяь концерт дӀайихьар тахан Наьсарерча культура цӀагӀа. Царна эггара доккха дола совгӀат шоай терко яр да. ХӀаьта дегӀа могашал дика йоаца нах дега кӀаьда хиларга хьежжа, цар дукхагӀа теркалду гонахьарчар шоашца леладу гӀулакх. Иштта цу берий самукъадоаккхаш яр цу фусаме дӀайихьа мероприяти. Цига хилар тха корреспондент Пелинаькъан Дана. Кхыйолча мероприятешта тара дац таханара концерт. Укхаза баьхкараш белггала нах ба. Царна юкъе ва Бекнаькъан Ӏаьла. Тахан коляскаца дӀа-хьа лела ший низ кхачара доккхал деш ва кӀаьнк. Дукха яьккхай меттара хьалгӀатта ца могаш из илла. Тахан ше самукъадаккхар духьа укхаза концерте венав ший доттагӀчунца. Иштта дукха безача хьехархошца. Вот атмосфера дика хул, ма де. Нравится, всё красиво. Вот организованность дика хул, очень нравится. Дика хул. Говзал дика я укхун, кулг говзал я, рисовать ду укхо. Иштта развиваться деш дӀавоагӀаш ва кхерто царна. Концерташ хоза хетий? Ему концерт. Хет, али массахана хьаухаш тха мероприятешка, массадола концерташка. Ший новкъосташта лаьрхӀа таханарча денца йизза музыкальни номераш кийчъяьй дистанционни Ӏомабалха йолча республикански центрера бераш. ЦӀагӀа французски илли оалаш ба уж центр. Оалаш да, дегӀа могашал дика йоацача берий дог массаза дикача хӀамага сатувсаш хул, аьнна. Иштта уж тайпара бераш кхычарел къахетаме хул. КӀезига шоашта терко еча цох доккхал деш, массанена баркал ала лувш хул цар къамаьл. Массаза юхь елаенна хул уж. БукъатӀехк лазаш я Бахтарнаькъан Залейха. ХӀара цо боаккхаш бола гӀа бокъонца дола Ӏазап да цун. Массаза а лорашта тӀаухаш дарба деш хиларах, укх шера мара аьттув баьннабац цун дистанционни дешарах пайда эца. Мне здесь очень понравилось. Здесь мои друзья, знакомые, шарики. А что тебе больше всего понравилось на сцене? Мне больше всего понравилось встречаться с персонажами и танцевать. ЦхьоалагӀча классера денз 11-ча классе кхаччалца 200 бер да республикански дистанционни центре дешаш. ДӀадахача шера 15 саг дийша ваьннав цу чура. Царех дукхагӀчар лакха баллаш доахаш дӀаеннай паччахьалкъен цаӀ йола экзамен. Тахан дистанционни центре дешар говзал Ӏомаю посредством компьютерных технологий. Сона къаьстта хоза хет сай дешархой экзаменаш дӀалуш в единой форме, как единый государственный экзамен, цар из дӀалуш, выбрать дой, царна из аьттув баларах, царна из магарах, оаха тахан доккхал ду, должно оно же цар хьехархо хиларга хьежжа аз. Дешаш тха цига тахан 2080 бер да. Центре дешаш долча бера, хӀара бера заӀапхошта тха центре индивидуальный подход, гӀазкхий меттала аьлча, иштта из подход я. Фу яхилга да из, хӀара бера ший здоровье, ший могашалга хьежжа, оаха цунна эшаш дола, цунна мога долча тайпара дӀахьеха гӀерт хьехархой. Хьехархой кхы шоай дийша хилар доацаш, кхы дополнительно цхьацца образование йолаш, царна хьехал, кӀезига психолога дешаш, иштта психологаш, дефектологаш, логопедаш, иштта цхьацца хьажа гӀерт тхо тхоай берашка. ХӀара шера декабрь бетта 3-ча дийнахьа дерригача дунен тӀа белгалдоаккх заӀапе болча наьха ди. УнахцӀенонца хьувзам болча наха шоай низ ур-оттабе, вахара никъ дакъа дӀабахьа, цу хьакъехьа массане а царна новкъостал де а дика бахьан да таханара ди. Кагирхой оагӀув хьалаьца, тахан царна эггара чӀоагӀа эшаш дола моаршал деха укх метте баьхка хилар тайп-тайпарча министерствай, ведомствай викалаш. Уж вай бераш да, вай кӀоригаш я уж. Цудухьа вай дагчу уж массехана хургба, вай низ дӀа мел кхоачача тайпара царна новкъостал де хьажа деза вай. Цудухьа тхо тахан укхаза да, Министерство культуры, соца хьабаьхка тха белгӀалой ба укхаза дена. Иштта царна дог гӀоздаккха йистхила, гӀазкхий меттала аьлча, внимание оалий цох. Иштта цудухьа цу гӀулакха укхаза даьхка да. Аз дагчура даькъала бувц, Дала дукха боахаболба уж, Дала могаш-маьрша хилба уж, тӀехьленна хилда цар хьа мел дезаш дола хӀама. ХӀаьта берий цӀай са довлаца дӀахьоргда. Царна ловцаш доахаш, артистий гойтамашка гӀолла самукъадоахаш дӀахьу дегӀа могашал дика йоацача берий ди. Пелинаькъан Дана, ЦӀечой Ирина, Мержой Марбек, «Керда хоамаш». Молхай сертификаци халонца яггйоацаш я Россе хӀанзалца, хӀаьта из гӀулакх хӀанз соцадаьд. Цун когаметта цу хьакъехьа шоаш баь болх производителаша бовзийта ба унахцӀено лораяра йолча Россе урхален викалашта. Росздравнадзор пурам даларга хьежжа дӀайохкаргья цар иммунобиологически серийна юкъе йоагӀаш йола молхаш. Нагахьа молхаш масса йолча бокъонна тӀатайжа хуле, уж йохка пурам хургда. Цунга хьежжа Россе йохкаш йолча молхашта дикагӀа тӀахьожам лоаттабе аьттув хургба аьнна хеташ ва премьер-министр. УнахцӀено лораяра йолча Россе министро Скворцова Вероникас ма аллара, грипп оала лазар дукхагӀа хьагуш долаш йола ха я хӀанз вайна хьаэттар. ХӀаьта шелалца хулаш дола лазар апрель бетта кӀезиглу. Министро ма аллара, гриппа духьал прививка ярах, наьха унахцӀенон дукха Ӏоткъам ца беш дӀадала тарлу укх хана хьагуш долаш дола вирусни лазараш. Иштта тӀатехар цо, шелалкхийтта саг цӀагӀа дарба де ца гӀерташ, ма хулла сиха лорашка ваха веза. Мехка машар лорабеш, даьхе бахьан моастагӀашта духьаллатташ шоай са дӀадала, хӀанз цӀераш белгалъяь хӀанз болча салтий ди да тахан Россе белгалдоаккхаш. Царех дар ма дарра тахка деций, цар баьккха толам цӀаккха а бесхургбац. ЦӀераш дӀаязъянза болча салтий денал массаза дагалоаттар духьа, 2014-ча шера хьакъоастаяр 3-гӀа декабрь де доацаш байнача салтий ди да аьнна. Бухий цӀераш лохаргйолаш байнача салтий гаргара нах тӀаийбеш, юкъарлен приёмни хьайийллай патриотически кхетам совбаккхара йолча центре. Цига хьахилар тха корреспондент Дударнаькъан Диана. Сиханнача заводе болх беш ва со. 70 шу даьнначул тӀехьагӀа атта дац укх каьхата тӀа язъяьр фу тха. Ер каьхаташ мара кхы дагалоаттам хӀама дисадац Дуднаькъан Ӏабдул-Ӏазиза хьамара. ХӀаьта Дорбенаькъан Хазрета цӀагӀа деза совгӀат санна леладу уж каьхаташ. Кхалсаг ма аллара, 41-ча шера тӀем тӀа дӀавигав цун наьнавоша. Цу хана 17 шу даьнна хиннав из. Ӏабдул-Ӏазиз кхы хоам боацаш вайна дӀаваьннав. Его забрали в Саратов. Там он работал в литейном заводе, который изготавливали пушечные снаряды жи. 26 человек караулаш. Цига хиннав из. Он болел, тифом болел, потом поправился. Иштта цига хиннарг мара хӀама хац тхона, куда его направили, не знаю. Ди доацаш вайна ший гаргара саг кораварга сатувсаш юкъарлен приёмни бахархой тӀаийбича метте ена хилар кхалсаг. Цу дийнахьа лахара тоабан доакъашхоша заявленеш хьаийю сийлахьа Даьймехка тӀем тӀа ди доацаш байначар гаргарча нахагара. Дукха хоам бара ресурсаш юкъе эзац цу балха. Оаха хьачуяьча заявленеш обязательно через электронные средства массовой информации распространять. Вот тхоай информационный ресурс, есть поисковое движение России, есть сайт Отечества, есть Судьба солдата яхаш сайты жи, мы туда выкладывать йоах информацию, ах цига дихьан, тхо мо, и нах лехаш ба, нах ба. Ди доацаш вайнача бӀухочун денца йийза йола ер акци ерригача Россе санна дӀахьош я доазол арахьа дахача мехкашка. 12 мехкара лахара тоабан доакъашхой ба сийлахьа Даьймехка тӀем тӀа байнача бӀухоех дола тешалаш лаха арабаьнна. Массаза болх беш я хоам барах йола сеть. Цох тешал деш я интервью дӀайолалушшехь Нижний Новгородера теха телефон. Цига корадаьд вай мехкахочун каш. На братской могиле в парке Серпухове. Вот. Мне среди них попался вот твой земляк. Ага. Дарсигов, Дарсигов Вахи Карчиевич. Сержант 22-го года рождения 5-й гвардейской танковой бригады. Он погиб под Малгобеком 16 октября 42-го. Иштта корабаьча бӀухошта юкъе ва Говрой Алаудин. ДӀадахача шера лахара тоабангара гӀо дехаш латкъам баьча Белхарой Маликас ма аллара, караеллар ГӀазот кашамашкара кораяьй вай мехкахочун тӀехкаш. 44-гӀча шера госпитале кхелхав из. Ший воша укх мехка дӀаволларга сатувсаш я хӀанз кхалсаг. Была бы его отдельно могила, я бы вообще къамаьл доацаш. Иштта дийнахьа бус гӀаш яха ди из цӀавахьаргвар-кх из. Иштта ди дог да-кх из, потому что из хьавувцарах, сай да велхарах, нана елхарах, йижарий белхарах хов сона. Цхьа дика, цхьа хоза кӀаьнк вар йоах из чӀоагӀа. Фу деттаргвий, дӀабахаб-кх уж. Дийна волаш цӀавеча санна хетар сона, цӀавала тӀехкаш цӀаяь йиш йолаш цига. Иштта ший даь-воша кораварга сатувсаш ва Бизиев Саварбик. ТӀем тӀа волаш цо къахьийта каьхаташ а, цун документаш а корадоагӀаш дац тахан. ДукхагӀдараш гӀалгӀай Сибарех бахийтача хана дайнад. Са даь-воша 39-м году в Буро тӀара арме вигав в финскую компанию. А последнее письмо 43-м году Ленинградский фронт тӀара денад цунгара. Кхы цу хана денз, кхы цунна дийна хӀама ховш хӀама дац, мичахьа ховш из воз. Иштта цу акце дакъа лоацаш ба юкъарлен приёмни дукхагӀа бола доакъашхой. Ший даь-даь-воша Къоастой Хьусен лохаш ва Къоастой Тимур. Цо ма аллара, тӀом болабеннача хьалхарча деношка тӀем тӀа ваха хиннав Хьусен. Цунгара цхьаккха сурт, каьхат, кхыдола документ дац царга. Цу хана районни сельсовет хиннай Ачалукский. Цига дӀавигар мара кхы дӀа-хьа кхелла каьхат, хӀама дисса дац цун. Дукха ха ялалехь Сибаре болхача хана цун мел да каьхат дайнад, кхы цу каьхата хӀама дац тхона. Кхы письмо денна хӀама хиннадац цунгара. ЦӀавара сатувсаш, вахале саг йийха вагӀаш хиннав со, хӀаьта кхийна зӀамсаг. Дукха ха яьккхар цо, цу неха яхача, маьре ца йодаш. ТӀом дӀабаьлча Сибаре цӀадаьккхача, маьре ца йодаш. ЦӀавара сатувсаш, тхо а дукха сатувсаш дар, таханара дийнахьа дӀа-хьа кхелла цо, ер ма дий, хьалаца хӀама долаш, хӀама дац тхона. Тахан хьакхаьча заявленеш хоамбарах йолча ресурсашка арайоахаргья юкъарлен приёмни викалаш. Май бетта бархӀлагӀа ди кхаччалца болх беш хургья Зязий-Юртарча культура цӀагӀа хьайийлла юкъарлен приёмни. Дударнаькъан Диана, Пхьиленаькъан Дана, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Иштта цӀераш тахканза болча салтех дола тешалаш лохаш, дика къахьегаш хьабоагӀа мехка тохкама ярча музея болхлой. Тахан цига хьабийлла гойтам цу ден хетабаьбар. Царга хьожаш хилар тха корреспондент Мирачнаькъан Адам. ХӀара цӀагӀа ший лар йитай сийлахь Даймехка лаьттача тӀемо, цхьадолча цӀагӀара тӀема тӀа баха маӀа нах байра, цхьабараш зӀапехам бисар, иштта кӀезига бац цу тӀема тӀа де доацаш байнараш а. Къаьстта де доацаш байнараш турпалхой дар, кхачам болаш я Йовлой Ӏазиза, иззал зӀамига йолаш шийх Ӏокхетаду цо вай бӀухой карагӀдаьнна гӀулакх мел лоархӀам болаш да, уж иштта майра хиларах доаккхал ду цо. Они были храбры, они жертвовали собой ради того, чтобы спасти нашу Родину. А многие погибли в этой войне, многие выжили. Исторически тешалаш хьагучадахар духьа лахара тоабан доакъашхошкара шоашта гӀо дех дукхача наха. Сийлахь Даймехка тӀема тӀа байнача бӀухойх дола истори тохкаш дукха къахьийгад мехка тохкама музея болхлоша. КӀезига бац цу тӀема шоай байнача бӀухойх бола хоам лохаш орцах баьнна лела нах. С каждым днём этот список пополняется. Погибших и пропавших без вести около шести с половиной тысяч музей опубликовал, и их имена выбиты в мемориале жертв репрессий. Там есть специальные стелы. Мы благодарим тех людей, которые не останавливаются тем, что вот он пропал без вести. Он был, но пропал без вести. А пытаются искать, пытаются, чтобы вот след этого человека в истории нашего народа не потерялся. Де доацаш байнача бӀухочун ди аьнна тахан хьакъоастадаь ди духьал тӀема тӀа байна нах лахарал совгӀа дукха къамаш вӀашкаозаш хӀама да. Дукха хаттар тӀакхаьчача нах цхьан наькъа тӀа боахаш да таханара ди. Иштта дика аьттув ба, даьхе бахьан шоай са ца кходаш, байнача бӀухой цӀераш дагалаца, царна баркал ала. Солдаты наши погибали на всех фронтах Великой Отечественной войны. И они воевали не за награды, не за, там, привилегии, а они спасали не только нашу страну, а весь мир от этого ужасного фашизма. Численное множество наших воинов полегли в братских могилах. И вот я должен отметить, когда создавался этот музей, Туган Мальсагов, участник войны сам, искал без вести пропавших во всех городах России тогда и во всех городах Советского Союза. Он поехал в Киев, и на братской могиле он увидел имя своего родного брата, который защищал Киев. Это Мальсагов Биймарза Хажмохович. И множество, тысячи таких имён он тогда обнаружил. И вот эти имена увековечены у нас на мартирологе неизвестному солдату. Таханарча дийнахьа дукха салтий ба Даймехка лаьттача тӀема тӀа де доацаш байнарашта юкъе. Лахарал йолча тоабано цу хьакъехьа къахьега 70 шу ха яле а, тахан а тӀехьа корайоагӀа цу тӀема тӀа лийга салтий тӀехкаш. Вполне возможно то, что в тех могилах, которые не установлены, кому они принадлежат, вполне возможно, там лежат останки наших земляков, призванных отсюда или попавших на войну из других регионов Советского Союза бывших. Вай мехка иштта доазол арахьа лаьттача тӀемашка байна вай салтий цӀераш дагалоацаш да таханара ди. 1966-ча шера 3-ча декабре хьакораяьй сийлахь Даймехка тӀема тӀа веннача салтечун тӀехкаш. Кремль йолча Александровски оалача беша дӀаяхкай уж. Цу хана денз 3-ча декабре дездеш да де доацаш веннача салтечун ди. Мирачнаькъан Адам, Гаьгенаькъан Хьава, Доскинаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». ЦӀагӀа йовхалуш йола прибораш бокъонца дӀаехача тайпа оттае яхаш, мехка бахача нахага кхайкарал ду газовый декъа тӀара болхлоша. Наха наӀарга ухаш цу темах дукха къамаьл хиннад цар. ХӀаьта укх наькъа дешархошца дӀайихьар цар цу хьакъехьа йола мероприяти. Цига хилар тха съёмочни тоаба. Мы приближаемся к Заполярному газовому месторождению. Прямо под нами комплекс добычи и подготовки природного газа. Газ мишта хьайоаккх, фусамашка мишта хьакхоач из, мел къахьега деза хьакхех, цу массадолча хаттарашта жоп луш ба ер фаьлг. Цул совгӀа укх фаьлгага гӀолла хьагучадоал царна газах мишта лоравала веза, цӀи йига йоацаш фу де деза. Фаьлг йисте боаллашехь из хаттар бераш кхетадеча тайпара доагӀаш говзанчаш. Когда работают газовые аппараты, там что-то, нельзя оставлять их без присмотра. Вот чайник закипел, ну, мама ушла, он раз и затушил. Утечка газа. Нельзя оставлять. Вам нежелательно пользоваться газовым прибором. Лучше попросить маму, чтобы она вам разожгла. БоккхагӀчарна нийса хӀама дика кхетадеш да ер бераш. Хаттарашта жоп луш, шоашта ца ховр хьахотташ, газовый болхлой йисте хиларах, газах хьадала тарлуш дола зулам дара довзийта зӀамигача бахархошта. Иштта цу хьакъехьа лорае еза бокъонаш а ю цар. Вывести маленьких братьев и сестёр, и нужно открыть окна и двери. Надо открыть окна, не включать и не выключать свет. Так. И надо выбежать из дома и позвонить. Сложить мокрый платочек и выйти на улицу. Угарни газах откъам хилча, корта богар ухаш хул саг. Дог керстадеш, дегӀаца низ боацаш хул. Угарни газаца кхозза доккха са даьккхача кхетамчура воал саг. Духхьал дӀайихьай аьнна, алийта дӀахьош яц ер мероприяти. МоллагӀа хаттар мичахьа метте нийсдала тарлу. Цудухьа зӀамигача бахархошта шоай фу де деза хар боккха лоархӀам болаш да. Хаоттам шелбелча, газах хьадала тарлуш дола зулам белгалдоаккхаш, 1000 совгӀа дола бераш цу хьакъехьа хьехам ба говзанчаша. Курс чакхъяьккхача хӀара дешархочоа цӀагӀара кхерамзлен агент аьнна цӀи лу. Аушев Алихан. Присваивается звание агентом домашнему безопасности. Он будет сейчас всё знать и говорить взрослым, как будет себя заблуждать. Молодец. Берашта санна атта хилац цу хьакъехьа боккхагӀчарца дувца. Газаца хьувзам хургбоацаш наӀарга ухаш бахархошца дукха хьехам бар, къамаьл даьд «Газпром» викалаша. Бокъо йоацаш газовый приборах пайда эцаш болча наха къаьстта дехар ду цар. Цу балха фийла хила яхаш. ВаллахӀи, хало йоацаш боагӀача тайпара дӀабахьа йиш йолаш ба из болх. Технически гӀулакх лоаттадеш болча нахаца соцам бе беза. Дукха ахча дац цу балхага дӀадодар. Сага вахарал деза хӀаьта а дац из. Пытаемся довести через детей до их родителей, как говорится. Некоторые родители как бы не понимают, да. Но вот на прошлой неделе у нас пример был. Три раза у нас был выезд по отравлению. Отравление именно от угарного газа. Лораш яхачох, отопительни ха дӀайолаелча денз 30 моттиг хьахиннай вайцига угарни газах откъам хинна. ХӀаьта цу масала чу хаттарашта юкъе бераш да. ДӀадахача салоӀача деношка 10 берий дай-ноаной хиннаб шоай дезалхошта новкъостал дар дехаш берий клинически дарбанче баьхка. Угарни газа бахьан долаш цамогаш хиннаб уж. Состояние оценивается как среднетяжёлое этих детей. Отопительный сезон продолжается, и до 15 апреля может произойти всё, что угодно. И хотелось бы обратиться к нашему населению, чтобы очень серьёзно относились к отопительным приборам, к газовым оборудованиям. Почему? Потому что угарный газ не имеет цвета и нет ни запаха, и обычно люди не понимают, что происходит. Из хатар хилара бахьан массаза санна цаӀаш да. Газовый прибораш йоагӀача тайпара Ӏо ца оттаяр. Таханарча дийнахьа саг кхелха хӀама дац. ХӀаьта доккха хатар хьахила дукха хӀама ца эшаш дукха моттигаш нийсъеннай республике. Пеленаькъан Дана, Колой Зялмах, Белоканаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Керда шерца дийза цӀай гаргагӀорташ, берий товар дикал а цар кхерамзен хьакъехьа хаттараш долча наха лаьрхӀа телефона номер белгалъяьккхай потребителий бокъонаш лораеча урхаллен викалаша. Укх бетта 2-ча дийнахьа денз 20-гӀа ди хьакхаччалца экрана тӀа латтача телефона номерах бувзаме ваьннача мах боацаш консультаци йигья Роспотребнадзора болхлоша. МалагӀа совгӀат ийцача дикагӀа да, берашта кхераме доаца совгӀат мишта харжа деза дувцаргда цар. Оршота дийнахьа денз пӀаьраска ди хьакхаччалца Ӏуйрийна 9 сахьат даьлча сарахьа 5 даллалца болх беш хургья из номер. Цу тӀа аз шо Ӏадика ювца, мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, маьрша дахалда шо. Мебельный салон «Олимп» поздравляет вас с наступающим Новым годом и объявляет беспрецедентные скидки до 10% на новые коллекции качественной мебели из Италии, Турции и Китая. Огромный выбор, праздничные предложения и непревзойдённая красота не оставят вас равнодушными. Мебельный салон «Олимп». Город Назрань, улица Чеченская, 7А, 8 960 434 00 20. 7 и 8 декабря в МЦ «Луч» для взрослых и детей будут вести приём врачи из Ростова-на-Дону. Бухтаярова Маргарита Витальевна, врач-педиатр-гастроэнтеролог. Багрова Наталья Алексеевна, врач-аллерголог-иммунолог, взрослый и детский. Мономаренко Ярослав Владимирович, врач-педиатр-инфекционист. Наш адрес: город Назрань, улица Дагестанская, 32. Записаться на приём можно по телефону 8 988 802 26 18. Меховая компания «Снежка» со 2 по 10 декабря в ГДК у пруда. Огромный выбор норковых шуб. Для вас рассрочка на 3 года, а жилет в подарок. В преддверии Нового года салон мебели «Люкс» запускает мегаконкурс. Условия очень просты. Только до 30 декабря, став покупателем мебельного салона «Люкс», каждый из вас получит свой счастливый номер участника. Вам, в свою очередь, остаётся только подписаться на нашу страницу в соцсетях и выложить фото конкурса у себя, отметив в комментах пятерых друзей. Первое место — спальный гарнитур, второе место — диван, третье место — два кресла. Салон мебели «Люкс». Город Назрань, улица Чеченская, 31. Сеть магазинов «Строймаркет» объявляет осенние скидки на все строительные и отделочные материалы, грамотную консультацию специалистов, а также возможность приобретения товара в рассрочку. Наш адрес: город Назрань, улица Бакинская, 65, в районе Дворца спорта «Магас». Телефон: 8 800 555 3 555. 8 800 555 3 555. Ремонт в самом разгаре? Ищете двери, обои, плитку? Тогда вам в «Ингстрой». Двери. Входные и межкомнатные двери заводского производства. Широкий выбор форм и цветов по вашим размерам. Плитка. Напольная и настенная плитка от самых простых до элитных решений ведущих брендов. Обои. Многообразие флизелиновых, виниловых и венецианских обоев различных стилей и фактур. Для вас в магазине действует рассрочка. Без банков и штрафов за просрочку. «Ингстрой». Назрань, рядом с центральной мечетью. Решили приобрести новый телефон или ноутбук, но денег, как назло, нет? Не трудоустроены официально и кредит не получить, а магазины накручивают космические цены на рассрочку? Теперь у вас есть решение. Магазин «Моби Кинг» с компанией «Аль-Барака» предоставит вам рассрочку по всем нормам ислама. Никаких банков. 9 из 10 заявок одобряются. Официальное трудоустройство не обязательно. Магазин «Моби Кинг». Город Назрань. Торговый центр «Капитолий». Вход слева. Второй этаж. А фейерверки? Выгоднее на чужие посмотреть. А украшения? Выгоднее самим сделать. Так и подарки выгоднее своими руками. А вот это не всегда. Пора выгодных цен в «Позитронике». Например, LED-телевизор Starwind на 43 дюйма всего 15 490.